Uldad buha. Paraga bal deka waingu ege ati ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Mala kata habayang. Ala Mauri ma maingu ta awang majaga, Mauri rahi biha jeka rahi madi. Jaga manyema huhu anamu, bama kahuru karada ta hagamu. Bama wuda lupa jaga haila pamanopa gia na ngaramu. Mula na bamu ai namu ma. Ta rahi na yayi Mauri, buhangu meka nyema parangu ya na li pulungumu. Woga maka namu kahilu rangu raihi, ka mamaka bama rangu yaka bama pahalaku ya ta muruku ma. Mula ni Mauri Yesus yaka dika na pamani ma. Amin. Uldad buha, na renungan da yayi, wali na ta buku Renungan Wasiat. Na kawodu na ngidi na haduka ta haga ni Mauri. Wali na ta li pulungu, 2 da Raja-raja kawodu 19, dalaru 1 lapa ta dalaru 20, yaka ta dalaru 35 lapa ta dalaru 37. Na papatada da, yaka dika na kawodu 14. Na mawina na linguna. Hizkia na kaye ya na huratu walung lai duda na papalewa, manga na baca ya. Higul naka, halaku neka ta uma ni Mauri, dina walahu ya na huratu nau ta haga ni Mauri. Uldad buha, na pata paliba pagaba de, bagana ne na pahaga da ai mema nyalai duta. Na pata paliba pagabangu na pakali ita danutu, patu kawodu kadina. Na makawunga, na manyangkalu. Na manyangkalu yayi, jukaru de, da pabuha manya na madadi, na madakalung. Na pakadua da waina, na represi wina na hilu jawana. Patoda kabaila de, padada de, kabuni de, bagana ne na papadada. Na pakatilu waina, proyeksi wi de na ngaran. Pajalan nau de na tau hawangku na. Na pakapatu waina, rasionalisasi wi de. Ba ngadu alasan makalung. Ba taunya taratuka na makalung. Kana peku padenung waingu na pawoluda bawida. Na raja Hizkia yayi, na kaye ya na huratu walung ta raja Asyur. Na ihina kaku bera babaru ya wina. Na himangu na raja Yehuda ta ihina na huratu nau. Ai malangtaka pulpia mema maya kaya wina. Ta pangadang. Higul naka, halaku neka ta uma ni Mauri. Manga na walahu ya na huratu ta haga ni Mauri. Dana lauma pakadingi padulangu ta raja hawangku. Dana lau maulu letu ma papaniwi dangaja da kapala tentara yaka da tau pengu. Hama taungu jala na hajata na tau dang. Taka loruhu mane bana pangalang lai Mauri. Bana peka ni Mauri. Bana peke na haduka na lai Mauri. Na habayangu bana kadingi Hizkia, Mauri tulu kiga wina. Uldad buha, duta bata haga kanyaka na maharui, gamanaina bata paliba pagaban? Maika duta, kapeku damang ba pamaulu manu ya i Mauri. Bata kadingi padulang. Yeya dina dula di Mauri. Amin. Mala kata habayang. Helu yaga ma u Mauri. Bama kahuru karada ta hagamu. Lima langu wima wuka Mauri. Mula na bama mangeka parangu ya na li pulungu. Pamula maduka meka ta ati manyema hatau hatau. Woga makaluwa ka mamaka bama pahalaku. Ba ai kanyaka na papada ma, abi ma jukaru, abi ma kabuni, abi ma ngadu alasan. Taka kama damang bama pamaulu mania. Bama halaku pakarele au. Mula ni Mauri Yesus yaka dinga na manu. Amin. Uldad buha, de nau naka na renungan ta rahi na ya. Abi bula kinya bami like, subscribe, yaka bami pabari nya ta ulin yaka tau mi nau, mera ka ina ka bami wewar nya na pulung, nia mi yaka na YKB.